Lalpen sepai hangsan John Williams, van luaithena puilutna ding ah namngongte luaithena sa a la pang. A thi nung kum 170 ving veng bei nung in, John Williams sa a le ne zo namngongte suan leh pâkte'n Pathian a la mu tâk ziak un, a tute a hun hawldok ua, kum 2009 in a gam un a ko ua, ngaidam dotna lungthim khoi tak chu a la bawl ui. Erromango, New Hebrides gam ah chanchinpha pawlut ding a, a va chia a, kam khat le gen man lo ah a la thau, a sa a la nêk niu chu November 20, 1839 a la hi tai. John Williams chu Tottenham High Cross, London ah June 27, 1796 kum in a la piang hi. Lekha thiam thei tak ahi, thîksunna lam mechanic a la zil thiam a, zia chu a nêk hawlna ding hitaleh kilawm ahi lai in, 1818 kum in Lal Jesu a hukdampa ding ah hung muchian zaw nung in Tabernacle Church ah gunchu tak a hung pang tai. Reverend Matthew Wilkes in a kaihuai a, thagau lam a hung piting in gamthim veina a hung nei tâk ziakin London Missionary Society ah missionary dingin a hung kipe ta ahi. Surrey Chapel ah October 29, 1816 ni in namdetna a la chang a, October 29, 1816 ni in Mary Chawner tawh a hung kichêng tau. Kithuapi ding dang, Robert Bourne, David Darling, George Platt te haw tawh Tahiti tuikual gam a la zuan ua, South America gam a la zuan pek ua, Rio de Janeiro a tung tau a, zia tak ah chun Reverend Lancelot Threlkeld in a hun belap a. John William hi taima tak leh sep ding he tak ahi ziakin, gospel bep hilo in a gam mite â ding ah khantona ding tamtak le a la siamdok a, thuneina le sâng tak piak in a la um hial ahi. Kum 18 sung in mun khat apat mun dang khat ah chanchinpha gen in a la vâk kual a, zia hun sung ah hin mêl lakh 1 lam kal a la suan hi. A sepna gam mite chu hukdamna thu a hil ban in lekha sim dan, zik dan, lo bawl dan, kuang tuk dante a la hil a, chuleh dan leh thupiak vop tup dan ding le a la hil hi. Rarotonga tuikual gam a la mudok a, zia tak ah chun a missionary munpi ding a bawl kit a, zia tak ah hin ahi Bible ledawna nasep a la pat chu. 1834 kum in England ah a kile kit a, a nasepna chanchinte chu a ngainuam un a lunglut ma mau a. Tichun sum leh pai a piakhawm sau sau u leh Williams in tuikual gam chuam chuam ah a zin kualna ding long neu khat a chaw thei a, a min in Camden a sak hi. Missionary kuama dang chia khâk lona tuikual gamte ah chun a ban ban ah lût a, chanchinpha gen a tup ahi. Zia gual ah a zin kualna ah chun amau mi hilo midang a mu leh, that tete namngongte chênna Erromango ah chun chanchinpha puak lût ham tup in a kuan a, November 20, 1839 ni in ahi. A lawipa James Harris tawh a hiu a, Erromango tuikual gam ah kaidaw un, thingtâng mi namngawngte chun a hun del ngal ua, khetbûk in a khenlum ua, zia Lalpen sepai ginumte ni chu a sa uh luaithena ah mang in a ne zo tau ahi. John Williams hakatna ziak in Tahiti tuikual gam, Samoan tuikual gam, Rarotonga leh Pacific tuipi ah tuikual gam tamtak chun kochuam a la din tau a. John Williams chu a mi ngainat ma mau ahi ziakin, ahi ziak ah chun a thi in zia tuikual gamte ah chun sûnna nasa tak a la um hi. John Williams leh a lawipa James Harris thi nung kum 170 ving veng bei nung in, a tualthattute tusawn sawn hitate chun a pusawn teu in zia gual ah lungsiatna bei hial ah missionaryte tha mai le hilo ah a sa nasan le a la nêk zaw uh chu thupha chawina neilo theilo a kingai ziak un missionaryte tusawn sawnte chu a hun hawldok ua, a chia thei mi 18 chu a va chiau a, tuikual gam neucha ah chun ngaidam dotna a la nei ua, lungthim a khoi tak zet ahi. Kum 170 hial liam nung ah chun chuti puaknat ding lawm lawm le um talo ding ah ngai lai un, ngaidam donte kisik dan leh thasiat dan chu a mu in, a va kuante lungthim chule a la sukha tak zet ahi. Amau gam dan in a chanauteu lak ah naupang pen khat kum 7 mi chu a la piu a, zia ah chun ngaidam hita ah kingai in lungmuang tak in a kikhen tau ahi. John Williams hetzingna dingin zia tuikual gam ah chanchinpha puanzâkna mawngmawng a mat dingin ama hun lai sâng ah hoizaw lungneu dang pagiat hial England gam ah pat a sawldok ua, kum leh tha tampi liam nung in John Williams nasepna patdawsa chu thilo in a chia zing nalai hi. Nangmau nasep pha pantu khan Lal Jesu Khrista ni tiang in sêm bukim in a, Paul in a la ti hi a dik ma ma hi. John Williams van ah a kipâkna ding pen chu ama lei ah namngawngte luaithena in a pang a, ama thina chu kochuam hung dindawna ding ah suangphum hung hita ahi ziakin, zia namngawngte'n Pathian a hung mu a, van luaithena ah a pang ding uh chu kipâkna sâng pen hitantin, ei un huaisia leh lungsiat um i sak lai ua hin, John Williams in a thina ziak ah Pathian in mi tamtak a hukdam chu mu in, hithei leh zia thingtâng mi namngawngte â ding ah chun a vêl a vêl a vêl ah luaithena sa un hung pang kit nuam ngei in a ti ginlel a um puai. Zia gual ah Lalpa â ding ah ginum ah thi tiang ah a la zuitute hi i ngaitua tak leh kiip la a um hial sek hi. John Williams gual khel khel ah thi dingin Lalpa'n ei ko pua. Ama â ding ah nisin ah hing ah a kul leh thi ding ah ko vang i hiu. I hin inle i thi inle ama lopina hi dingin ko i hiu.